መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቀብላትና። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ነቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። መምርሕ ሜርሐት ድያናት እብ ሰበት ሕማም ቫይረስ ኮሮና ፈግረ። ዲብ ገልዐሎ ናይ መላይን ስኒን ለቡ አሰር ትረከበ። መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ ሰዳየት ረክበ። ሓለት ቫይረስ ኮሮና ዲብ አምሪካ። ማሊ ቴለል ኢመስኩበት ልትረኤ ዲባ። አምሪካ ጃፓን በህለት እት ታይዋን ባክረት ሐርብ ነጠት። ምነ አርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። ሻፍግ ወዲብ ብቆት ናይ ዐድዮት ጠቢዐት ለቡ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እብ ደረጀት ዐለም እት ጅዋ ሰለስ ወርሕ ዝያድ ሰር ሚልዮን ነፈር ዲብ ለሐሞ፣ ዝያድ 25 እልፍ ነፈር ህዬ ማይታም ህለው። እሊ አስክ እለ ደዋ ለኢትረከበት እሉ ምሽክለት ናይ ዓፍየት ጋብእ ለሀላ፣ እብ ኮቪድ 19 ለልትአመር ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ክልዓት፣ ሕኩመት ኤሪትርያ እት ረአስላ ፈዛዐት ወእምር መዋጥኒን እግል አዳቀቦት፣ ክል መዋጥን ዓፍየቱ ወደሐን አርወሐቱ፣ ዓይለቱ ወሸዐቡ ናይ ዕቅበት መስኡልየቱ እግል ወቀሎት ውድዩ ለሀላ ትሉሉይ ጅህድ፣ በክት ብዝሐላ ሕማም እግል ልግበእ ለቀድር ዝያድ 10 ነፈር ለለአሻርክ ተጀምዕ እግል አብጠሮት፣ አትከራም ሰፈርያት ጀው፣ አርዲ፣ ደብአት መአሰሳት መዳርስ እተ ክምሰልሁመ አብጠሮት ኩሉ ጅንስ ክዳማት መዋሰላት ሸዐብ ለከምክም ምስዳራት ዲብ ነስእ ጻንሕ ህለ። እሊ እግል ደሐን ሸዐብ ወወጠን አውለውየት ለለህይብ ወምህም ምስዳራት እንደ አትለ፣ ሜርሐት ድያነት ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ከኒሰት ኤሪትርያ፣ መክተብ ኢፍታ ወሽኡን እስላምያ ኤሪትርያ፣ ከኒሰት ካቶሊክ ኤሪትርያ ወወንጌላይት ሉተራይት ከኒሰት ኤሪትርያ ገብእ ለጸንሐ ክዳማት ድያናት አትሓያስ እንደ ወደ፣ ሙእምኒን እብ ጀህቶም እግል ልታብዖ ለወጅብ ተፍሲር ወመምሬሕ እፍጉራም ህለው። አግደ ንቃጥ ለጸብጣ ጭመም ጽበጥ እለ ተሌ ቱ። ክለን ከናይስ ወመሳጅድ ወጀዋሜዕ እግል ጸሎት አው ሰላት ለለአሰምዕ ጀረስ ወአዛን ክዳመት ለወዱ ምንመ ቶም፣ ሸዐብ እብ ተጃምዕ ለወድዩ ወራት ድያነት ላኪን ለአበጥር። ሙእምኒን ህዬ እት ክል ምዕል ልግበእ ወእት ክል ሳምን ጅምዐት ወሰንበት ዐባይ ለገብእ በራምጅ ሰላት ወጸሎት ኦሮትከ እት ቤቱ ወዴ። ኬድመት ታቦት፣ መሻይኽ ወመእዝኒን እት ጅዋ ከኒሰት አው መስጂድ እንደ ገብአው ንዛም ሰላት ወጸሎት ወዱ። ሸዐብ ህዬ እት ቤቱ እንደ ገብአ እብ ማይክሮፎን ታቤዕ። እት ክል ሰነት ለገብእ በዓላት እት ካልእ አምዕል ልትዐዴ። ለእት ክል ሰነት ለገብእ በዓል እብ ሕዱ ቅያስ እብ ኬድመትለ ከኒሰት ሌጠ ገብእ። ህዳይ፣ ሕጻይ፣ ስማያት፣ ንዛም ቀብር ወብዕድ መናሰባት ፈረሕ ወሐዘን እት አቅራብ ሌጣ ትትከወን። እብ ገበይ ጨባብ ገብእ። እት ወክድ ሐዘን ለገብእ ሰላም እብ እደይ እተ ክምሰልሁመ መትአካካብ ወአትቀባባል ተርፍ። ሐዘን ህዬ እት ሳልስ ምዕል ተምም። ክል ነፈር ደሐን ነፍሱ ወነዳፈቱ እግል ለዕቀብ ሰበት ወጅብ፣ እትለ ገብአ ወክድ ወአካን እት ፍንጌ ሙእምኒን ለገብእ ሰላም እብ እዴ ወመትሰዓዓም ተርፍ። ሙእምኒን እብ ውዛረት ዓፍየት ለልትሀየብ ሐብሬ ወምክር እብ መትአያስ እግል ልታብዖ ወዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሎ ወእቡ እግል ልታብዖ እተ ክምሰልሁመ ቤላ ቴለው ወለይተአከደት ሐብሬ እግል ኢልትነሸር እብ ፋዝዐት ዶሮም እግል ለአግዱ ወጅብ። እሊ እስሉብ እሊ ምን ፈጅር ሰንበት ንኢሽ 28 ማርስ ናይ ሰነት 2020 እንደ አንበተ እት ፍዕል እግል ልውዓል ቱ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዲርየት ገልዓሎ እብ መሽሩዕ ኢንገል ዔላ ረአሙድ ምን 20 ፈብራይር አስክ ሄለል ሴፕተምበር እበ ገብአ ታያኖት ዕሉም አሳር ናይ ሚልዮናት ስኒን ዐማር ለቡ አሳር ትረከበ። እተ እብ መዓወነት መፎድየት ዓዳት ወርያደት ኤሪትርያ፣ መትሐፍ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወምኤምረት እስባንያ ለገብአ ወራት እቱ ለሻረከው ምኤምረት፣ ለእት ኤሪትርያ ገብእ ለሀለ ሕፍዝ እብ መጆብ ተእሪክ ወክልፍየት ተእሪክ አህምየቱ ዝያድ ክምሰል ቱ ሸርሐው። እት መፎድየት ዓዳት ወርያደት ኤሪትርያ መስኡል ፈርዕ ብሑስ ወዕሉም ውርስ ዶክተር ጸጋይ መዲን፣ ቀደም እለ እበ ትረከበት ሐብሬ ወራታት አሳር ለረዝቅ ጽበጥ ክምሰል ረከበ ሐበረ። ለሕፍዝ ገብእ ምንመ ህለ፣ አስክ እለ ህዬ ለትፈናተ አሳር ለቡ አምአት አላፍ ወመላይን ስኒን ለወዳ ክምሰል ረከበ ዶክተር ጸጋይ እብ ተውሳክ ወደሐ። ዶክተር ጸጋይ እንደ አትለ፣ እት ክል ሖል ለገብእ ታያኖት ወትትረከብ ለህሌት ሐብሬ ሰኤት ለተሀይብ ወምህመት ክምሰል ተ ሸርሐ። እተ መሽሩዕ ሻርኮ ለህለው ውላድ እስባንያ ምኤምረት እብ ተረቶም፣ ለሕፍዝ ሐፊር ገብእ እቱ ህለ አካናት ምህም ክምሰልቱ ዲብ ሸርሖ፣ ምን ናይ ብዕድ ድወል ህዬ ፍንቲት ክምሰልቡ ሐበረው። ኤርትርዪን ምኤምረት ህዬ፣ ልሰርገል ለህለ ወራታት ዕሉም አሰር ኤርትርያ መርከዝ ምሕል እግል ትግባእ እተ ገብእ ጅህድ ተረት ዛይደት ክምሰልቡ ሸርሐው። መሽሩዕ ኢንገል ዔላ ረአሙድ ምን ሰነት 2012 ልሰርገል ለህለ መሽሩዕ እት ገብእ፣ ዮም ዓመት እግል ሳምነይት ኢነቱ ሰርገለ። መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ እት ሽቱትጋርት፣ ጀርመን ወሽዌደን ምና ልትረከብ አፍራዐቱ እግል በናቢ እንክራማት ለልውዕል ዐፍሽት እብ ሰዳየት ሀበ። ለሰዳየት ፈርዕ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ ሽቱትጋርት ለትበረዐዩ ዐውል 320,000 ዩሮ፣ ምን ሽዌደን ህዬ ዐውል 300,000 ዩሮ፣ መራትብ፣ ደዋሊብ፣ ዐረትት፣ ዐረባት፣ አላት ሕክምና ወብዕድ ለሸምል ቱ። እት ዮም 26 ማርስ እተ ገብአት መናሰበት፣ ርኢስ መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ መምህር ገብረብርሃን እያሱ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እለ ርክብት ለህሌት ሰዳየት አተላላይ ናይላ ምን መዋጥኒን ሕሱራም ለረክበያ ሰዳየት ክምሰልታ ዲብ ሸሬሕ፣ እት ክዳማት ምስኩናም ሐርብ ተረት ክምሰል ተአገዴ ሰእየቱ ሸርሐ። እት መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ መስኡል ቅስም ነዘሞት ወሐብሬ አሰይድ መሐመድ ኑር እድሪስ እብ ተረቱ፣ ኤርትርዪን መዋጥኒን ቀድየት ምስኩናም ሐርብ ፊና ክምሰል ኢተሐዜ ሸርሐ። ማሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ እተ ሐልፈ ወክድመ ምን አፍራዐቱ ወብዕዳም ኤርትርየን ሕሱራም ናይ ማል ወዐፍሽ ሰዳየት ክምሰል ረክበ ልትአመር። እት ምዴርየት ናቅፋ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ለለአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት እት ለገብአ ጌማም ሸርሐ። እተ ህድግ መስኡል መዳርስ እተ ምዴርየት አሰይድ ዐብዱላሂ ሳልሕ ዲበ ለአቅረበዩ ተቅሪር፣ እት ናይ ሰነት ድራሰት 2019 ወ2020 ዐደድ ሐሊፍ እት አወላይ ሰር ሰነት እት እብትዳእየት 89 ምእታይት፣ እት ምግባይት ደረጀት 70 ምእታይት፣ እት ካልኣይት ደረጀት ህዬ 80 ምእታይት ክምሰል ዐላ ወደሐ። እበ ለገብአ ተዕቢኣት ዐደድ አትካራም ዐግሎ ድራሰት እብ ሰለስ ምእታይት ዲብ ነቅስ፣ በራምጃት ምህሮ እግል ዐባይ ሽበህ ዐቦት ክምሰል አርአ እብ ተውሳክ አፍሀመ። ሙሽተርካት እብ ጀህቶም፣ እንዴ አስተብዳ ለኢተመ መባኒ መዳርስ እብ ሻፍገት ለተምም እቡ ገበይ እግል ልትከለቅ፣ እት ምህነት ለተርገዘ መቅደረት ሙደርሲን ዲብ ዐበዮት ትሉሉይ ተእሂል እግል ልትሀየብ፣ እት ዳሳት ለለአደርሳ መዳርስ ህዬ ሐል እግል ልግበእ እግለን ለልብል አራእ አቅረበው። እት እዳረት ምዴርየት ናቅፋ መስኡል ማሕበራይ ክዳማት አሰይድ ተስፋይ እዮብ እብ ጀህቱ፣ ደረሳ እግለ አብካት ድራሰት እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ፣ ዋልዴን ህዬ እግለ መሻክል ዲብ ዳወየት እግል ልሻርኮ ተሐሰበ። ስካን ምዴርየት ገሉጅ እብ ዓመት ስካን ሽብህ መዲነት ገሉጅ ህዬ ፍንቱይ መጋድዕ ናይለ እት ድዋራቶም ለልትረከብ መዳርስ እግል አርሀዮት ወድዉ ለህለው ዶር እት በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ምስል ደረሳ ዋልዴን ወልጃን ዋልዴን እተ ለገብአ ህድግ፣ ሙዲር ምዴርየት ካልኣይት ደረጀት ጀበል ሓምድ መምህር ረዘነ ሓጎስ፣ እተ ምዴርየት እት ናይ ዶሉ አካነት ተድሪስ ናይ ዕሸሽ ለለአደርሰ መዳርስ፣ ክምሰልሁመ መጋድዕ አፍሱል ለቡ መዳርስ ምግባይ ወካልኣይት ደረጀት ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሕ፣ እሊ እግል አርሀዮት እብ ደረጀት መዕያ ለልትነሰእ መባደራት ሐመደ። መምህር ረዘነ እንዴ አትለ፣ መሻረከት ወበቃዐት አወልድ አንሳት እት ካልኣይት ደረጀት ለተትናይት ዲብ እንተ፣ እብ ሰበብ ህዳይ ውብዕድ ክቡት ለኢገብአ መሰምስ አትካራም ልትረኤ ሰበት ሀለ፣ እግል ልትከረዕ ዶር ልጃን ዋልዴን እግል ልዚድ ፋነ። ልጃን ዋልዴን እብ ተረቶም፣ ስካን እብ ዓመት ወዋልዴን ህዬ እብ ፍንቱይ እንዴ ፋዝዐው ወትነዘመው፣ እት መዳርስ ለልትረኤ መሕገዝ እግል አርሀዮት እግል ልርሄ 70,000 ናቅፈ ሰዳየት ክምሰል ትረከበት ሐበረው ከህለው። ሓይሳም ሙተቅብለትና እስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐላ፣ አዜ ለዲቡ ነዐዴኩም አክባር ካርጅ ቱ። ቅያስ ናይለ እብ ቫይረስ ኮሮና እብ አሜሪካ ለትጸበጠው አንፋር ዝያድ 86,000 ምን ባጽሐው፣ እግል ቻይና እንዴ ሐልፈት አወለይት ደረጀት ክምሰል ጸብጠት ተቃሪር ዓፍየት አትአመረው። እተ ዐድ እት ቀበት ለሐልፈ 12 ሰዓት ሌጠ፣ 150 ነፈር እበ ሕማም ክምሰል ጸበጠው፣ እለ ህዬ፣ ገያደት ናይለ ገሽለት ለለርኤ ክምሰልቱ፣ እድንያይት ሙነዘመት ዓፍየት አትአመረት። እት አምሪካ፣ እበ ሕማም ለሞተው አንፋር ዕልቦምመ፣ 1300 ባጽሕ ክምሰል ሀለ ተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። እድንያይት ሙነዘመት ዓፍየት አምሪካ ግደ መርከዝ ናይለ ሕማም እግል ትግባእ ክምሰል ቀድር ቀደም ሰለስ አምዕል ሕዝርት ክምሰል ዐለት ልትፈቀድ። እብ ደረጀት ዓለም እብ ቫይረስ ኮሮና ለሞተው አንፋር ዕልቦም ዝያድ 24 አልፍ ክምሰል ባጽሐ፣ ናይለ ጸበጠው ህዬ 530 አልፍ ባጽሕ ህለ። ሜርሐ ግደ ሕዝብ መዓረደት ማሊ ምስል 11 መሻቂቱ አመት አለባ ምን ኢትረአ እተ ዐድ ለዐለት ሐለት ኢመስኩበት ዝያድ እግል ትትመክረህ ክምሰልቱ ልትሸረሕ ህለ። ለዛህረት ሜርሐ ሕዝብ መዓረደት ሚስተር ሶማይላ ሴሴ እት ቅብለታይ መዲነት ቲምቡክቱ እተ ልትረከብ አቅሊም አትፋዝዖት ሕርያን እተ ገብእቱ ዐለ ወክድ ቱ ለጀረ። ምን ሐረስ እሊ ለውቁል በዐል ሰልጠት ወመሻቂቱ እብ ስልሓም ጀህት ክቱፋም እግል ልግበኦ ክምሰል ቀድሮ ወግም ሙተቅብለት ህለ። ዴሽ ሕኩመት ማሊ ወተ ዐድ ዕስኩር ለህለ ዴሽ ሕፍዝ ሰላም ቴል ሶማይላ ሴሴ ወመሻቂቱ እግል ልርከቦ መዓወነቶም እግል ለአዚዶ ሌከ ትቀደመት። እት ሰነት 2013 ክምሰልሁመ ሰነት 2018 እተ ገብአ ሕርያን ረአሰት ማሊ እንዴ ሻረከ ለተዐወተ ሶማይላ ሴሴ፣ እትለ ነ ምዒላት ቅሩብ እግል ልግባእ ስቱት ለህለ ሕርያን እግል ልሻርክ ተውዕያት ወደ ክምሰል ዐለ ልትፈቀድ። ቅዋት በሐር አምሪካ ጀዚረት ታይዋን በክረት ክምሰል ነደት ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ሀደፍ ናይለ መሃም ዐስከርየት ክፋል ናይለ አምሪካ እተ ድዋራት ትወድዩ ለጸንሐት ተሐርካት ክምሰልቱ ለሐበረው ሰብ መዝ እዳረት ርኢስ ትራምፕ፣ ቻይና ልግበእ ወብዕዳት ድወል ተእሲር ክምሰል ኢሰብብ ሸርሐው። ቻይና እብ ክሱስለ ጋሪት ለገብአ ሸርሕ ምንመ ይአፍገረት እብ ደቅብ እግል ተዓርዱ ክምሰል ቀድር ላኪን ወግም ሙተቅበለት ህለ። እግለ መሃም ለአየደት ውዛረት ድፋዕ ጀዚረት ታይዋን እብ ተረተ ለምስዳር አህምየት ዛይደት ክምሰልተ ሻርሐት ህሌት። እተ ድዋራት ወረተ ተዓይን እግል ቲዴ ሐቅ ክምሰልባ ለትትቃረም አምሪካ፣ እብ ትሉሊት ማያት ጀዚረት ታይዋን በክረት ክምሰል ነዴ ልትአመር። ጀዚረት ታይዋን ምልክየተ ክምሰልተ ለሸርሕ ቻይና፣ አምሪካ ሲያሰት ሐቴ ቻይና እግል ተሐሽም ትትላከ ጸንሐት። አምሪካ እተ ድዋራት ለትወድዩ ተሐርካት ዐስከርየት፣ እት ዐላቀት ዲብሎማስየት ናይ ክልኢተን ለዐድ ተእሲር ወድእቱ ክምሰል ህለ ተቃሪር ለአፍህሞ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ። ወደሐን በዮ።